دے وچ ہک ٻہوں وݙا سانحہ تھیا، سانیہ زہرا دے حوالے دے نال ٻہوں وݙی زیادتی تھئی، ٻہوں وݙا ظلم تھیا، تاں یقیناً اوندے اتے حالی تک پراپر طریقے دے نال انصاف نہیں تھی سڳا۔ تاں کیا فرمیسو؟ سانیہ زہرا اساݙے دے حوالے نال، او اساݙی دھی، اساݙی بیٹی، ٻہوں افسوسناک عمل، اور ایندی جتنی وی مذمت کیتی ونڄے کم ہے، اور اساں ایندے ایں قتل دی پرزور الفاظ وچ مذمت وی کریندے ہیں، اور وزیر اعلیٰ پنجاب کنوں مطالبہ کریندے ہیں کہ بھرپور ایندے اتے ایکشن کیتا ونڄے، اور جیڑھے قاتل ہن انہاں کوں کیفر کردار تک پہنچایا ونڄے، اور اساں اپݨے بھرا سید اسد علی شاہ صاحب دے ایں ݙکھ، درد، غم دی گھڑی اچ برابر دے شریک ہیں، اور جتھاں وی اساکوں ایں حوالے دے نال آواز ݙیسن، اساں انشاءاللہ یقین ݙیویندے انہاں کوں کہ پوری قوم پرست جماعتاں اور وسیب انہاں دے نال شانہ بشانہ کھڑا ہوسے، اور تمام وسیب دی طرفوں، تمام قوم پرست جماعتاں دی طرفوں اساں اپݨے بھرا کنوں اظہارِ افسوس کریندے ہیں سید اسد علی شاہ صاحب نال کہ اے او اساݙی وی دھی، اساݙی وی بھیݨ ہئی۔ اللہ پاک اونکوں جنت الفردوس وچ اعلیٰ مقام عطا فرماوے، اور اساں انصاف منگدے ہیں، اور انصاف واسطے اساں اپݨے بھرا سید اسد علی شاہ صاحب دے نال ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، ہک طرفوں تاں ساݙی پنجاب پولیس دے بڑے سارے دعوے ہوندن کہ کوئی بندہ اگر ککڑ وی چوری کر گھنے تے اوندے پورے پورے خاندان کوں چاتا ویندا ہے۔ ݙوجھے طرفوں ہک مرڈر، ہک او قتل کہ جیڑھا ایں ٹائم پوری دنیا دے وچ مطلب اوندے تے آواز بلند کیتی ویندی پئی ہے، پوری دنیا دے جیڑھی انسانی حقوق دیاں تنظیماں ہن او وی ایندے تے آواز بلند کریندیاں پئین، لیکن اوندے قاتلاں کوں، جیڑھے اوندے قاتل ہن یا جیڑھے اوں قتل دے وچ ملوث لوگ ہن او پراپر طریقے دے نال، مکمل طریقے دے نال اڄ تک پولیس گرفتار کرݨ دے وچ ناکام ثابت تھئی ہے۔ تے کیا سمجھدے وے، ہک وݙا بندہ، ہک وݙا ناں سید اسد عباس شاہ صاحب، اگر انہاں کوں انصاف نہیں ملدا تے ہک عام مزدور، عام کسان، عام ریڑھی وہاوݨ والے بندے کوں ساݙے ایں ملک دے وچ یا ساݙے پنجاب دے وچ کیا انصاف ملدا ہوسی؟ بالکل، میں تہاݙی ایں ڳالھ دے نال اتفاق کرساں۔ یقیناً کالیاں بھیڑاں ہر جگہ تے موجود ہن، اور ایندے واسطے اساں جتنے وی چیزاں ہن انہیں کوں ݙیکھدے پئے ہیں، اور سید اسد علی شاہ صاحب نال وی انشاءاللہ اساں رابطے اچ ہیں، اور جیڑھی وی او ایں چیز واسطے حکمت عملی بݨیسن، اساں انشاءاللہ انہیں دے نال کھڑے ہوسوں۔ رحیم، السلام علیکم۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ ناظرین، ایں ٹائم میں موجود ہاں دھرتی سندھ کراچی دے وچ، اور وسیب دی بڑی مہاندری شخصیت، کامریڈ طبیعت دے شخص ایں ٹائم ڈاکٹر عقیل مختیار صاحب میݙے نال موجود ہن۔ آپ دا، سب توں پہلے تے آپ دے قیمتی وقت ݙیوݨ دا میں تھورائت ہاں، آپ دیاں محبتاں دا بے حد شکریہ۔ ناظرین، اڄ اساں ڳالھ کریسوں سرائیکی وسیب دے وچ تھیوݨ والے، جیویں کہ اگر اساں ڳالھ کریندے ہیں تاں پچھلا جیڑھا بجٹ آیا اوندے وچ سرائیکی وسیب دے نال انتہا دی زیادتی کیتی ڳئی۔ اوں توں علاوہ ساݙا کسان ایں ٹائم انتہائی پریشان ہے، ساݙا مزدور پریشان ہے۔ تاں ڈاکٹر عقیل مختیار صاحب نال اساں گفتگو کریسوں، انہاں کولوں ڄاݨسوں کہ سرائیکی وسیب دے جیڑھے مسائل ہن، تساں بگ سٹی کراچی دے وچ ٻیٹھے وے، اتھاں مطلب ٻہوں سارے لوکاں نال تہاݙا میل ملاپ وی تھیندا ہے، کیا سمجھدے وے کہ وسیب دے جیڑھے مسائل ہن اوندے تے تساں کتنا کم کریندے پئے وے، کیڑھے کیڑھے لوکاں نال تہاݙیاں ملاقاتاں تھیندیاں ہن، کیا مطلب صورتحال ہے، اور مطلب کیا آہدے وے کہ وسیب دے جیڑھے لوکاں دیاں نال ناانصافیاں تھیندیاں پئین اوندے تے تساں کیا فرمیسو؟ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ وعلیکم السلام، اور سب توں پہلے تاں میں تہاکوں کراچی اچ خوش آمدید آکھیساں، اور ٻہوں شکریہ، اور ہمیشہ جھوک ٹی وی جیویں کہ ہمیشہ وسیب دی آواز بݨدی ہے۔ اور جہاں تک تہاݙے سوالیں دے تعلق ہے، تاں میں سمجھداں کہ اے جیڑھا کسانیں دے نال خاص طور تے ایں دفعہ ہک ٻہوں وݙی زیادتی کیتی ڳئی ہے، اور اتنی زیادتی کہ جنہیں دے کسان بیچارے سارا سال او محنت کریندے، انہیں دی ہک پلاننگ ہوندی ہے، انہیں دی ہک سٹریٹجی ہوندی ہے کہ اساں جیڑھا ہے اپݨی فصل کاشت دے بعد مختلف اساݙی ایکٹیویٹیز، کہیں نے اپݨے بچیاں دیاں شادیاں کرݨیاں ہوندن، تاں ایں طرح دے کئی معاملات ہوندن، مگر کسانیں کوں، انہیں کوں جیڑھا انہیں دے حق کنوں محروم کیتا ڳئے۔ اور میں سمجھداں کہ مختصر اے کہ اگر وسیب دے علاقے کوں بہتر اور بہتر انداز وچ ترقی یافتہ بݨاوݨا ہے تاں اوندا صرف اور صرف واحد ہکو ہی حل ہے، اور او ہے صوبہ سرائیکستان۔ اور یقیناً جیویں صوبہ سرائیکستان بݨسے تاں انشاءاللہ ضرور بݨسے، اور اوندے نال پنجاب کوں وی فائدہ تھیسے، اور سندھ کوں، خیبر پختونخوا، بلوچستان کوں وی فائدہ تھیسے۔ اور میں ہک ٻئی ڳالھ اتھاں ایڈ کریندا ونڄاں کہ جیڑھے لوگ وسیب دے لوگیں کوں جنوبی پنجاب دا لفظ ݙیندے ہن، اے وسیب دے لوگ ایں لفظ کنوں سخت نفرت کریندے ہن اور اساں اے ناپسندیدہ الفاظ ہے۔ کیا جیڑھے جنوبی پنجاب آکھدن، کیا کوئی شمالی یا مغربی پنجاب وی ہے؟ تاں ول اے جنوبی پنجاب وسیب والے واسطے کیوں؟ وسیب والے دا خوبصورت ہک الفاظ، ساݙا جیڑھی پہچاݨ وسیب، ماں دھرتی دے نال وسیب والا ہر ہک رہݨ والا جیڑھا بندہ ہے اتھاں پیار کریندے، محبت کریندے اور وسیب دے لفظ کوں محبت کریندے۔ اور اساں دی جیڑھی ڈیمانڈ ہے، اساں دا جیڑھا مطالبہ ہے، او صوبہ سرائیکستان ہے۔ اور انشاءاللہ جیویں کہ ملتان دے وچ چند ہفتے پہلے ہک کانفرنس وی تھئی ہے اور اتھاں باقاعدہ طور تے رجسٹرڈ جماعتیں نے اور مختلف تنظیماں اور گروپاں نے شرکت وی کیتی ہے اور 14 نکاتی جیڑھا ایجنڈا او بیان کیتا ڳئے۔ انشاءاللہ اوندے تے بھرپور عمل کیتا ویسے۔ انشاءاللہ 14 اگست تک وقت حکومت نے اگر وسیب کوں اپݨے حق اور حقوق نہ ݙتے اور صوبہ سرائیکستان دے کوئی عملی اقدام نہ اٹھایا تاں انشاءاللہ 14 اگست دے بعد تمام وسیب دیاں سرائیکی قوم پرست سیاسی جماعتاں، تنظیماں، گروپ رل مل تے بھرپور قسم دا قومی اسمبلی اسلام آباد دے ٻاہر بھرپور انداز وچ احتجاج ریکارڈ کرویسن۔ سر، اگر اساں موجودہ ایں ٹائم 2024 دے بجٹ دی ڳالھ کریندے ہیں تاں اوندے وچ وی ٻہوں وݙی ناانصافی کیتی ڳئی، جبکہ اگر اساں وسیب دی ڳالھ کریندے ہیں تاں وسیب دا کسان، کسان دنیا بھر دے وچ ریڑھ دی ہݙی دی مانند ہوندا ہے۔ جیڑھا ہے، کیونکہ کسان توں بغیر کوئی وی ملک نہیں چل سکدا، کہیں وی ملک دا سسٹم نہیں چل سکدا۔ ایویں بجٹ دے نال جیڑھا ہے مزدور کوں ڈھیر سارے فائدے ہوندے ہن۔ اچھا، باقی چیزاں دے اُتے جتھاں کہ تساں سمجھدے وے کہ سبسڈی فلاݨی چیز تے ملدی پئی ہے، فلاݨی چیز، اگر اساں ایون کہ ہݨ ایں دفعہ بجلی دے بلاں دی ڳالھ کریندے ہیں تاں میرے وسیب دا ہر او شخص، ہر او مزدور پریشان ہے، بلکہ ایون کہ ڈاکٹر صاحب، لوگ اپݨیاں اعضاء ویچݨ تے مجبور تھی ڳئے۔ لوگ، ساݙے کول جرائم ودھ ڳئے، ساݙے کول کرائم ودھ ڳئے، اوندی وجہ کیا ہے کہ بجلی دا بل بھرݨا ہے یا باقی معاملات ہن، مہنگائی ہے، تاں بجٹ دے حوالے نال کیا فرمیسو؟ بالکل، جیویں کہ تساں زراعت دے حوالے نال سوال کیتے وے اور بجٹ دے حوالے نال سوال کیتے وے، تاں پاکستان چونکہ ایک زرعی ملک ہے اور ایندی جیڑھی معیشت دا پہیہ ہی چلدے، او زراعت تے ہی چلدے۔ اور وسیب دی جیڑھی دھرتی ہے، وسیب دی جیڑھی زمین ہے، او سونا پیدا کرݨ آلی ہے۔ سونا پیدا کرݨ توں مطلب اے کہ وسیب سب توں زیادہ جیڑھی زرعی اجناس جیندے وچ کپاس، گندم اور امب، اے وسیب دے اندر ہی سب توں زیادہ جیڑھا ہے پیدا تھیندے۔ اور وسیب دی دھرتی، جیویں میں پہلے وی آکھ چکیاں کہ ہک سونا اڳلݨ والی دھرتی ہے اور اتھاں ہمیشہ کسانیں دے نال، وسیب دے لوگیں دے نال سوتیلی ماں آلا جیڑھا ہے سلوک کیتا ویندے، جو کہ ٻہوں افسوس ناک عمل ہے، اور جیندا کہ ہی بجٹ وچ باقاعدہ پریکٹیکلی طور تے، عملی طور تے اساں ݙیکھ چکے وے کہ کتنی بجٹ دے اندر کٹوتی کیتی ڳئی ہے، جیڑھا کہ وسیب دے نال اور وسیب دے کسان نال ٻہوں وݙی ظلم اور زیادتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب، تساں پچھلی گفتگو دے وچ، پچھلی ڳالھ مہاڑ دے وچ آکھ ڳئے وے کہ جنوبی پنجاب جیڑھا ناں ہے، سرائیکی قوم واسطے، سرائیکی لوگاں واسطے مندے توں گھٹ کائنی۔ تاں میرا اتھاں ہی ایک تہاݙے، مطلب، تساں وی قوم پرست ہیوے، دیگر وی جیڑھے لیڈران ہن، پارٹیاں دے چیئرمین ہن، میرا تہاکوں سوال ہے کہ آیا کیا جیڑھا تہاکوں جنوبی پنجاب غلط لڳدا ہے، تاں ول او جنوبی پنجاب آکھݨ والیاں پارٹیاں، او نون لیگ ہووے، پیپلز پارٹی ہووے، پی ٹی آئی ہووے، دیگر جتنیاں وی جماعتاں ہن، انہاں ہی لوگاں کوں اجرکاں پوائیاں ویندیاں ہن، انہاں ہی لوگاں کوں پروٹوکول ݙتا ویندا، جبکہ جنوبی پنجاب سݙیندے ہی تہاکوں او ہن۔ تاں اے مطلب اے کیا، میری سمجھ توں تاں ٻاہر ہے۔ او انہیں دا اپݨا ہک سیاسی نقطہ نظر ہے اور انہیں دی اپݨا ہک سیاست ہے۔ یقیناً سیاسی جماعتیں دیاں کجھ مجبوریاں ہوندیاں ہن اور مگر وسیب دے جتنے وی لوگ ہن اور وسیب دے قوم پرست یا وسیب دا دھرتی تے رہݨ والا ہک ہک نوجوان، ٻال، سینئر، بزرگ، انہیں دا مطالبہ صوبہ سرائیکستان اور جنوبی پنجاب کائنی۔ جنوبی پنجاب آلیں کوں میں پہلے وی اسی سوال کر چکیا کہ کیا کجھ شمالی مغربی پنجاب وی ہے؟ تاں وسیب والے واسطے کیوں؟ لیکن ڈاکٹر صاحب، اساں کیونکہ پروگرام دے آخر والے پاسے ویندے پئے ہیں، ݙو سوال باقی ہن، لیکن اتھاں ایک جڑدی ہوئی ڳالھ میں ضروری سمجھساں کہ جیڑھے جنوبی پنجاب تہاکوں سݙیندن، جیڑھے جنوبی پنجابی سݙیندن، یار، انہاں نال تے بائیکاٹ کرو یار۔ اگر انہاں نال تساں بائیکاٹ نہ کریسو، کیونکہ جنوبی پنجاب تہاکوں کوئی وی تخت لاہور دا مزدور نی سݙیندا، تہاکوں تخت لاہور دا کسان نی سݙیندا۔ اوہے طاقتاں سݙیندیاں ہن جنہاں نے جنوبی پنجاب بݨاوݨا ہے، جنہاں نے سرائیکستان بݨاوݨا ہے۔ تے جب تک تساں انہاں دی تنظیماں دے وچ یا انہاں دے منشور دے وچ اپݨے آپ کوں سرائیکی یا سرائیکستان دے حوالے نال تنظیم دا ناں نہ لکھواوݨ وچ کامیاب تھیسو، تاں ول یقیناً جنوبی پنجابی سݙیندے رہسو، سݙویندے رہسو۔ یقیناً انہاں لوکاں نال ڈائیلاگ کرݨ دی ضرورت ہے۔ جیڑھے لوک تہاݙے پروگراماں دے وچ، سرائیکی پروگراماں دے وچ مطلب ساکوں اسٹیجاں تے نظر آندن، باقی جگہ تے نظر آندن، تاں انہاں لوکاں کوں چاہیدا ہے کہ کم سے کم اے جنوبی پنجاب جیڑھا الفاظ ہے ایکوں ختم کر کے وسیب یا سرائیکستان دے حوالے تے تنظیم دا نام ہووݨا چاہیدا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، اڄ کل سرائیکی وسیب دی اگر اساں ڳالھ کریندے ہیں تاں سرائیکی وسیب دی دھرتی دی اساں ڳالھ کریندے ہیں تاں ٻہوں سارے ایسے وقوعات تھیندے پئن جیندے وچ کہ ساݙیاں عزتاں، کہیں لے تاں ساکوں فصلاں چوں لاشاں چاوݨیاں پوندیاں ہن، کہیں لے ساکوں مطلب اے کہ مختلف حوالے دے نال ساݙیاں دھیاں دیاں، بھیݨیں دیاں عزتاں پامال تھیندیاں پئین۔ ایون کہ ہݨے کجھ ݙینہہ پہلے تہاݙے سامݨے ملتان دے وچ ہک ٻہوں وݙا سانحہ تھیا، ثانیہ زہرا دے حوالے دے نال ٻہوں وݙی زیادتی تھئی، ٻہوں وݙا ظلم تھیا، تاں یقیناً اوندے اتے حالی تک پراپر طریقے دے نال انصاف نہیں تھی سڳا، تاں کیا فرمیسو؟ سب توں پہلے تاں تساں جنوبی پنجاب دے حوالے نال سوال کیتے وے، اور میں پہلے وی آکھ چکیاں کہ اے سیاسی جماعتیں دا ایشو اے، اساݙا ایشو نی۔ اساں تاں صوبہ سرائیکستان ہی ڈیمانڈ کریندے، اور یقیناً ہی وقت جیڑھا قوم پرست جماعتیں نے کم کیتے او ٻہوں خوبصورت کیتے اور بہترین کیتے کہ ہی وقت تساں ݙٹھے وے کہ قومی اسمبلی دے اندر اور سینیٹ دے اندر جیندے وچ میں عبدالقادر قاسم گیلانی صاحب دا وی حوالہ ݙیساں، ایویں زرتاج گل صاحبہ نے وی انہیں لفظ جنوبی پنجاب نہیں استعمال کیتا، بلکہ انہیں لفظ سرائیکی استعمال کیتے، سرائیکستان لفظ استعمال کیتے۔ تاں یقیناً وسیب دے جتنے وی ایم پی ایز، ایم این ایز ہن، او جیڑھا ہے لفظ سرائیکستان استعمال کریندن۔ باقی مختلف علاقیاں کنوں جیڑھا تعلق رکھݨ والے، یقیناً اے قوم پرست جماعتاں ایندے تے پہلے وی کم کریندیاں پئین اور انشاءاللہ اینکوں بھرپور آگاہی جیڑھی ہے، مہم آگاہی او وی کیتی ویسی انشاءاللہ۔ اور اساݙا اپݨا ہک انچ وی اساں اپݨے مطالبے کنوں، اساں اپݨے ناں کنوں پچھوں تے کائنا ہٹسوں۔ باقی جہاں تک ݙوجھا تہاݙا سوال ثانیہ زہرا اساݙے دے حوالے نال، او اساݙی دھی، اساݙی ٻیٹی، ٻہوں افسوسناک عمل اور ایندی جتنی وی مذمت کیتی ون٘ڄے کم ہے، اور اساں ایندے ایں قتل دی پرزور الفاظ وچ مذمت وی کریندے ہیں اور وزیر اعلیٰ پنجاب کنوں مطالبہ کریندے ہیں کہ بھرپور ایندے تے ایکشن کیتا ون٘ڄے اور جیڑھے قاتل ہن انہاں کوں کیفرِ کردار تک پہنچایا ون٘ڄے۔ اور اساں اپݨے بھرا سید اسد علی شاہ صاحب دے ایں ݙکھ، درد، غم دی گھڑی اچ برابر دے شریک ہیں، اور جتھاں وی اساکوں ایں حوالے دے نال آواز ݙیسن، اساں انشاءاللہ یقین ݙیویندے انہاں کوں کہ پوری قوم پرست جماعتاں اور وسیب اوندے نال شانہ بشانہ کھڑا ہوسی۔ اور تمام وسیب دی طرفوں، تمام قوم پرست جماعت دی طرفوں اساں اپݨے بھرا کنوں اظہارِ افسوس کریندے ہیں سید اسد علی شاہ صاحب نال کہ او اساݙی وی دھی، اساݙی وی بھیݨ ہئی۔ اللہ پاک اونکوں جنت الفردوس وچ اعلیٰ مقام عطا فرماوے۔ اور اساں انصاف منگدے ہیں اور انصاف آسے اساں اپݨے بھرا سید اسد علی شاہ صاحب دے نال ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، ہک طرفوں تاں ساݙی پنجاب پولیس دے بڑے سارے دعوے ہوندن کہ کوئی بندہ اگر ککڑ وی چوری کر گھنے تاں اوندے پورے پورے خاندان کوں چاتا ویندا ہے۔ ݙوجھے طرفوں ہک مرڈر، ہک او قتل کہ جیڑھا ایں ٹائم پوری دنیا دے وچ مطلب اوندے تے آواز بلند کیتی ویندی پئی ہے۔ پوری دنیا دے جیڑھی انسانی حقوق دیاں تنظیماں ہن او وی ایندے تے آواز بلند کریندیاں پئین، لیکن اوندے قاتلاں کوں، جیڑھے اوندے قاتل ہن یا جیڑھے اوں قتل دے وچ ملوث لوگ ہن او پراپر طریقے دے نال، مکمل طریقے دے نال اڄ تک پولیس گرفتار کرݨ دے وچ ناکام ثابت تھئی ہے۔ تے کیا سمجھدے وے ہک وݙا بندہ، ہک وݙا ناں سید اسد عباس شاہ صاحب، اگر انہاں کوں انصاف نہیں ملدا تاں ہک عام مزدور، عام کسان، عام ریڑھی وہاوݨ والے بندے کوں ساݙے ایں ملک دے وچ یا ساݙے پنجاب دے وچ کیا انصاف ملدا ہوسی؟ بالکل، میں تہاݙی ڳالھ دے نال اتفاق کرساں۔ یقیناً کالیاں بھیڑاں ہر جگہ تے موجود ہن اور ایندے واسطے اساں جتنے وی چیزاں ہن انہیں کوں ݙیکھدے پئے ہیں اور سید اسد علی شاہ صاحب نال وی انشاءاللہ اساں رابطے چ ہیں اور جیڑھی وی او ایں چیز واسطے حکمت عملی بݨیسن اساں انشاءاللہ انہیں دے نال کھڑے ہوسوں۔ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ، بہت مہربانی، اللہ پاک تہاکوں سلامت رکھے، ہمیشہ شاد و آباد رہو۔ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز نے ہمیشہ تے حق اور حقوق دی آواز کوں بلند کیتا، بلکہ جتھاں ظلم تھیندا ہے اتھاں جھوک ٹی وی پیش پیش کھڑا ہوندا ہے۔ ہمیشہ ظالماں کوں بے نقاب کرݨ دے وچ وی جھوک ٹی وی نے اپݨا بھرپور کردار ادا کیتا ہے۔ ایں ٹائم پاکستان نی پوری دنیا دے وچ ݙٹھا ویندا ہے۔ پاکستان دی ہر زبان ٻولݨ والا شخص، بے شک او بلوچ ہے، او پختون ہے، او سرائیکی ہے، او پنجابی ہے، ہر زبان دی آواز ہے جھوک ٹی وی۔ تاں جھوک ٹی وی دی نمائندگی دی اگر اساں ڳالھ کریندے ہیں تاں آپ ایندے تے کتنے پرسنٹ مطمئن ہیں؟ نہیں، میں سمجھداں کہ جھوک ٹی وی دی ٻہوں ہک وݙی ذمہ داری ہے، اور او اپݨی کیپیسٹی اور اپݨے جیڑھا ہے اوندا بہترین انداز وچ کم کریندی پئی۔ مزید بہتر کرݨ دی ضرورت ہے، مگر یقیناً بہتر مزید کم کرݨ واسطے اوکوں مزید وسائل دی وی ضرورت ہے۔ تاں اے ساری چیزاں ہن۔ بہرحال، جیڑھا ہی وقت پوزیشن، جیڑھی ہی وقت سچویشن ہے، او واقعی جھوک ٹی وی جیڑھی ہے وسیب دی آواز ہے۔ جی، ٻہوں شکریہ، ٻہوں مہربانی۔ جی ناظرین، ساݙے نال گفتگو کریندے پئے ڈاکٹر عقیل مختیار صاحب، اور یقیناً انہاں دی گفتگو آپ سݨدے پئے ہاوے۔ آخر دے وچ اپݨے میزبان رضوان حسین کوں خواجہ غلام فرید سرکار دے انہاں الفاظاں دے نال ݙیسو اجازت کہ ہݨ تھی فریدا شاد ول، ہݨ تھی فریدا شاد ول، مونجھاں کوں نہ کر یاد ول، اے جھوکاں تھیسن آباد ول، اے نئیں نہ واہسی ہک مݨی۔ ٻہوں شکریہ، ٻہوں مہربانی، جڑے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز دے نال۔ اپݨے میزبان کوں ݙیسو اجازت، زندگی نے وفا کیتی تے ول تہاݙی ساݙی ملاقات تھیسی۔ مر ڳئے تے اپݨیاں دعاواں اچ یاد رکھیسو۔